Okay na. Urhobo wado. I want to do it in Urhobo way. Where they stream with Sean Baby and Enakpodia. You see this? Na one bit of a make a talent. No, what at all? Sure, for Jehovah. So, if I want any, I want to go stream Sean Baby and Enakpodia. YouTube, YouTube abi? Pluto dey. Pluto way. Every day. Spotify. Or where? Spotify. Spotify. Hey. All right, this on blue, on blue, blue, blue. All right. All right, guys, ladies and gentlemen, they come here, Man J. Go and stream King Enakpodia and Sean Baby on all platforms. They are on Apple Music, Audiomack, Spotify, iTunes, and TikTok. E no get enough day.